สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เป็นวันนี้วันจันทร์เนาะค่ะ มื้อนี้วันจันทร์ค่ะ ลาวพัฒนาออกค่ะพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง เป็นวันที่ 12 เห็นอยู่นี่ประวัติมาดามคำนวณค่ะ ดารามาดามคนสวยรวยน้ำใจ วันที่ 9 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ 905 09 วิ่งรูดเพิ่นสองตัว เบิ้ลสามตัว คนสวยหลุดไป ไม่เป็นไรเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะ ดาราคนสวยรวยน้ำใจมาดามคำนวณเนาะค่ะ เก่าหลุดไปใหม่มาค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย มาแล้ววันที่ 12 ของมาดาม มาลุ้นกันต่อเนาะค่ะ ไปใหม่ มื้อนี้วันใหม่มื้อใหม่แล้วพี่น้อง แนวทางใหม่ของดารามาดาม มาดามคำนวณ แคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอไว้ เอฟซีของมาดามคำนวณ มาลุ้นกันต่อ เพราะเพิ่นก็เคย ตีแตกมาแล้วเนาะพี่น้อง สี่งวดห้างวดของมาดามคำนวณ ตีแตกมาแล้ว ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ มื้อแลงเพิ่นจะพาไปข้ามโขงก็ได้ โชคดีหมานกัน ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับแนวทาง เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ มาไปต่อมาลุ้นไปใหม่ แก้มือใหม่ค่ะ มื้อแลงกับ ดารามาดามคนสวยรวยน้ำใจ วิ่งรูดของเพิ่นค่ะ เพิ่นให้มา วิ่งรูด 4 กับ 6 สองตัวสี่หางค่ะ 04 06 24 26 เบิ้ลค่ะ 44 กับ 66 สามตัว 024 426 464 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะ มาดามคำนวณ เด่น 4 กับ 6 วงกลมให้เท่ากันค่ะ สองตัวค่ะ เน้นสองหาง 24 กับ 26 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ มาดามคำนวณ 42 6 แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับดาราคนสวยรวยน้ำใจ ไปต่อแก้มือใหม่ ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา ด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ ช. เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามน คนรูปหล่อ ขยันด้วยเนาะ เป็นคนขยันเนี่ย ช.เชษชัยนี่ รูปก็หล่อ ช.เชษชัยค่ะ วันที่ 9 ที่ผ่านมา 905 ค่ะ 09 ล่าง เพิ่นเข้าไปวิ่งรูดตัวหนึ่งเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว วิ่งรูดเพิ่นก็ยังบ่ทันหลุดเนาะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซี สองตัวหลุดไปเนาะค่ะ เบิ้ลสามตัว หลุดแล้วหลุดเล ย ไปแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ มื้อนี้ เอาให้เบิ่งประวัติเพิ่นอีกค่ะ ประวัติคนรูปหล่อก็มาแล้วเนาะ 53 35 เด้อ วันที่ 7 ถือว่ายังบ่หลุดเนาะพี่น้อง วิ่งรูดก็มาอยู่ แต่วันที่ 9 นี่ สองตัวหลุดไป มาไปตามต่อ ค่ะ ไปต่อเย็นนี้ คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งกับ ช.เชษชัยค่ะพี่น้อง เอฟซีเตรียมแคปหน้าจอไว้ลุ้นกันใหม่ แก้มือใหม่มื้อแลง ช. เชษชัย ลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 8 สองตัวสี่หาง 60 61 80 81 เบิ้ล 00 88 สามตัวค่ะ สามตัว 680 681 668 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกันค่ะ เด่นเท่ากัน 6 กับ 8 สองตัวค่ะ 80 กับ 81 สามตัวเน้นสองหางค่ะ 680 681 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณ ช. เชษชัยหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตา ด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ ให้แนวทางมาวางอยู่ตลอด กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แคปหน้าจอ ช. เชษชัยค่ะ FC ไปต่อมื้อแลงเนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่กับเพิ่น เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุด หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าแนวทางเพิ่นเข้า ไผได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ไป ต่อค่ะ ไปต่อ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้า วันที่ 9 ที่ผ่านมาค่ะ ลาวพัฒนาออก 905 สามตัวบน 09 ล่างเนาะ วิ่งรูดสองตัวค่ะ เบิ้ลแล้วก็สามตัว ไม่เดินไม่เข้า กราบขอโทษขออภัย FC เนาะค่ะ แทน เลขลับนางฟ้าเพิ่นเนาะค่ะ สองงวดหลุดไป ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง หลุดแล้วก็หลุดเลย มาไปใหม่ไปต่อเนาะ เซียนเพิ่นก็บ่อยากให้หลุดดอกพี่น้อง เจ๊ตาก็บ่อยากให้หลุดคือกัน ทางช่องก็หวังลุ้นคักเด้อพี่น้อง หัวแหน่จักหน่อยเนาะ คันแนวทางหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เพราะว่าแต่ละเซียนแต่ละช่องก็บ่มีไผอยากให้มันหลุดเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นเพียงแนวทาง เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าวันที่ 12 วิ่งรูด 7 กับ 9 สองตัวสี่หางค่ะ 73 95 93 75 ค่ะ เบิ้ล 77 99 สามตัวสามหาง 793 795 797 797 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันค่ะ ลับนางฟ้า 7 กับ 9 นะคะ วงกลม สองตัวเน้น 73 กับ 93 ค่ะ สามตัวเน้นหนึ่งหาง 793 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับลับนางฟ้า แคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะค่ะ กราบขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เลขมีที่มาค่ะ มาแล้ว เลขมีที่มา FC กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะค่ะ คันแนวทางเพิ่นหลุดไป วันที่ 9 เนาะค่ะ 905 สามตัวบน 09 ล่างเนาะค่ะ วิ่งรูดแล้วก็สองตัว เบิ้ลแล้วก็สามตัวเนาะ ไม่เดินไม่เข้า เจ๊ตาเป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ แนวทาง ไม่ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะ หลุดแล้วก็หลุดเลย หลุดไป เก่าหลุดไป ใหม่ก็มา วันนี้มาแล้วค่ะ วันใหม่ วันที่ 12 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง ต่อใหม่ ลุ้นใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ลุ้นกันใหม่ ชอบแนวทางเดียวกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไปเนาะค่ะ เลขมีที่มาค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด เพิ่นให้มา 5 กับ 6 สองตัวสี่หางค่ะ 15 16 25 26 เบิ้ลค่ะ 55 66 สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง 526 516 565 วิ่งรูด 5 กับ 6 เด่นเท่ากัน วงกลมให้ทั้งสองตัว 5 กับ 6 เด้อค่ะ สายวิ่งสายรูด 15 กับ 26 ค่ะ ตัวเน้นเพิ่นสองหาง สองตัว สามตัวเน้นสองหางค่ะ 526 516 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะ ไปลุ้นกันใหม่มื้อแลงค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา แล้วก็ขาดบ่ได้คือ FC ค่ะ ที่เข้ามากดคอมเมนต์ เข้ามากดหัวใจให้ กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะ กราบงามๆ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มีอะไรผิดพลาดเนาะ มีหยังที่เจ๊ตาเฮ็ดผิดพลาดลงไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แนะนำเข้ามาได้ บอกกันมาได้ FC เจ๊ตาก็ดีดีตั๋วพี่น้อง เขียนวันที่ผิดเพิ่นก็บอก เจ๊ตาจังซั่นจังซี้ เพิ่นบอก โอ๊ย กราบขอบคุณหลายๆ จั่งแม่นใจดี มีน้ำใจเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคน มีอีหยังผิดพลาดก็ขออภัยเนาะค่ะ ติเพื่อก่อค่ะ ติชมเข้ามาได้ เจ๊ตาน้อมรับทุกคำติชมค่ะ อยู่ได้เพราะ FC เนาะค่ะ แล้วก็แนวทางเนาะ หลายๆ เซียน ไม่มีแนวทางก็ไม่มีช่องเนาะค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดี มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ 2 ทุ่มครึ่งให้โชคดีกันทุกคนกับลาวพัฒนา มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอค่ะพี่น้อง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ